Mon tre byen kontan ki zot la avek mwan ozordi pour nou koz en pe lo sa size carer. Pour nou, dan United Seychelles, nou'n entrodwir sa sistenm i annan plizyer lannen. E rezon se akoz nou krwar ki en sosyete avek bokou konpasyon i bezwen pe vey son vyeyar, pe vey son bann dimoun avek dezabilite, osi byen ki vey bann ki vilnerab. E vwala akoz nou, nou krwar dan carer. Me an menm tan nou krwar ki nou bezwen valoriz travay carer. Mwan, konman en dokter, mon'n lo Social Security Board, Medical Board, e mon'n vwar pour mwan menm ki i pa fasil. Ou war en manman i antre avek son zanfan ki paralize depi nesans, cerebral palsy, ou dir ek ou lekor, mon Dye, zis sa manman ki pou kapab vey sa dimoun. Sa kantite difikilte ki vin avek. Menm nou granparan, pli zot aze, pli zot devlop bann mers, e pli difisil pour vey zot. E parfwa zis lafanmir ouswa zanfan ki kapab fer li. So, nou panse ki sa i bezwen ganny valorize. Oke, zot, konbyen zot pe ganny peye konman en carer? 7000. Ou osi parey? Be i annan carer ki dir mwan zot ganny 5700. Wi, akoz i annan carer ki travay half day. A, oke. Travay half day, bomaten ziska midi. Zot, zot ganny 5700? Wi. E bann ki travay ziska 3er, zot ganny 7000. E ozordi avek kou lavi, mwan mon demann mon lekor ki mannyer zot viv. Lavi i difisil. Sirtou ler ou annan trwa zanfan lo lebra ek en lapey carer. Parey mwan, mon pe care, mon carer full day. So, i difisil akoz ler ou pey delo, elektrik, so napa nanryen. Komodite laboutik i ser. Ou pa ganny okenn benefis. Wi, selman nou fer sa akoz nou kontan nou vye paran, nou kontan nou manman, nou kontan nou piti, nou fer li. Mwan mon dir sa larzan carer i feb. Mon annan en piti, annan enn 18 an, mon annan enn 10 an, i pe lekol, sa pti larzan i feb. Tou keksoz laboutik in monte. Lavi i ser. Nou konstate sa, lavi i tre, tre ser. E napa en zefor par gouvernman pour esey konbat pri lavi, parey zot ti promet Seselwa avan eleksyon. Ozordi, sityasyon i pli pir. Msye Herminie, prezan la nou pe gete si nou pou travay pour de dimoun dan en menm lakaz, si nou pou ganny zis en menm lapey. Ou pa kapab. I pa pou fair. Zot bezwen ganny rekonpanse pour lefe ki zot pe travay avek de dimoun. E i vedir zot pe travay plis, e ler travayer i travay plis, travayer i bezwen ganny rekonpanse. E mon garanti ou, definitivman, sa i enn bann keksoz ki mon gouvernman pou get ladan e fer sir i ganny rektifye. Msye Herminie, ki ou panse, par egzanp, carer, parey si la i vin en lanmor, nou ganny zis sa 4 zour, apre pour nou ganny en louvraz? Definitivman, 4 zour, ou ankor dan dey la, en. Pour al rod en lot travay, i pa rezonnab pour demann zot pour fer keksoz koumsa. Mon panse ki zot ti dwatet kapab ganny omwen 1 mwan, oke, kot zot rekipere emosyonnelman, e an menm tan, rod en lot travay pour zot antre ladan. Carer, konmela, i ganny oblize pour nou al fer bann, mon kapab dir, bann workshop. Workshop. I normal pour nou ganny leksperyans, be sa workshop, sa sertifika pa vin nanryen. E ou dokter, ki ou panse, letan nou fer sa bann workshop, eski ou pou aranz nou pour nou ganny sa lankourazman, mon kapab dir, pour nou kontinyen fer sa louvraz nob ki nou pe fer? I enportan ki zot fer training pour zot kapab mannyen sa bann manrmay, i pa fasil ditou. Me selman nou bezwen osi rekonnet ki pour vey en dimoun ki'n fer en aksidan, avek vey en manrmay ek otizm, ouswa en manrmay avek cerebral palsy, i diferan. Diferan fardo. E petet ki ou pe dir se ki sa i bezwen ganny rekonnet. Ki menm si nou tou nou carer, me depandan lekel nou pe travay avek, i neseser i annan en rekonpans. E fason pour rekonpans li, se atraver en sertifika, e apre ou rekonpans sa dimoun pour fer sa travay spesifik. 13enm mwan saler, eski zot gannyen la? Wi, pour lemoman nou gannyen, me selman i vin ek serten kondisyon. Wi, wi. Parey sa bann workshop ki nou pe ale, si ou pa attend, i pou koupe. Apre, i annan sa pti bout, dokter, mon krwar nou tou carer, nou'n tande lo televizyon, se carer ki travay ek manrmay kot lekol. Mon krwar si napa en serten ledikasyon pour ed sa zanfan dan laklas, mon krwar zot pou revize tousala. Ki ou panse lo la, vi ki si mon napa ledikasyon, me selman mon kapab manage mon zanfan? Nou bezwen get spesifisite. Ou vwar, par egzanp, bann manrmay lekol ki zot paran i bezwen al ek zot. Souvandfwa zot ganny en kondisyon ki nou apel ADHD, ou konnen, hyperactive, bann manrmay zot pa kapab konsantre. E souvandfwa sa bann manrmay, se zis zot paran, e zot paran pa bezwen annan en doktora dan psikolozi pour kapab vey zot e konpran zot. So, ou pa kapab pini en paran zis akoz i napa en gran ledikasyon, me petet i pli byen edike ki nenport ki pour vey son zanfan. Sa set en relasyon spesyal sa ant en manman avek en zanfan, ki bokou dimoun pa konpran. Msye Herminie, la nou pe kont lo ou la, pour nou get byen dan nou welfare. E pa trakase, mwan en dimoun ki'n grandi dan lamizer, mon konnen ki sa i vedir bezwen. Definitivman, carer i bezwen ganny en logmantasyon, e en logmantasyon ki pou permet zot kapab viv. Ki nou, nou panse ti dwatet ganny fer, ti dwatet annan en logmantasyon 500 roupi toulezan, ki ozordi petet ti ava annan en akimilasyon 2500 roupi par lao sa ki zot pe gannyen. E nou plan se pour sistematikman ogmant saler bann carer ek bann dimoun lo sekirite sosyal. An menm tan, nou rekonnet ki annan en kantite carer ki'n travay en kantite letan. Oke, i annan 5 an, i annan 10 an, i annan menm 15 an. Nou krwar ki sa bann dimoun i bezwen ganny kek rekonpans. Petet en allowance long term, ouswa en one-off, nou ganny zot en 6000, 7000 roupi, e nou ava tonm dakor baze lo kapasite pei, si nou pou donn li apre 5 an, apre 10 an, ou apre 15 an. Me selman, definitivman, dimoun i bezwen ganny peye en serten sonm larzan apre ki'n travay en kantite letan koman en carer. Travay en carer, parey ou konnen, i pa fasil, i tre, tre difisil, e si ou napa sa lanmour imen, ou pa pou zanmen kapab fer li. Nou bezwen valoriz dimoun. Pli enportan se ki nou bezwen kontan dimoun e nou bezwen valoriz dimoun, irespektiv ki son pozisyon dan sosyete. So, kit lespwar vivan, akoz United Seychelles, son bann prensip i baze lo lazistis sosyal. E kot tou dimoun, irespektiv ou larelizyon, ou kouler lapo, ou larises ki ou annan, tou dimoun i o sant tou nou devlopman.